Алфавитти ажыдарга, А баштай ажыттынар. А-дан тура 36 албан херек үжүктер бар. Үжүк санай шүлүктептер үүжези байлак дылым. Доозазын доктааткаштың, тода кылдыр номчуп берейн. А. Аалымда ааржы дег аккыр чараш анайларым. Авам, ачам, акым, чаавам аваангырын аянзынар. Б. Баглаажында бажын былгаан. Байзалары барык-барба. Базар оюм бардамнанып, багдан былдап былгыртынды. В. Ветеринар Валя угбам вареньези дыка чаагай. Волейболдаар, вальстаар, вермишельден быдаа кылыр. Г. Газтыг суугу магалыг-ла, гарнир биле гуляш кылыр. Гармонь ойнап, гитаралап, гастрольдаар артистеримни. Д. Диң, диң, диңмирээшкин, диңми даажы диртилээр-дир. Дидим эвес дуңмаларым дидирей-дир, дүржоктанма. Е. Енисей ол Эне-Сай-дыр. Еленага айтып бээр мен. Европа бөмбүрзектиң эге хензиг кезиндей-дир. Ё. Ёлка кажан аалдап кээр ийик? Ёзулуг шын Чаа чылда. Ёзу-чаңчыл сагып тургаш, ёлкалап байырлаар бис. Ж. Журналистер аалывыска «Жигулилиг» чедип келген. Журнал, кино, чурук кылыр, журналистиң ажыл солун. З. Зоопарк барыксаар мен. Зебра, зебу көрүксээр мен. Зонтиктиг танцылаарын Зоя башкы өөреткен. И. Идик-хевиң илчиретпейн, илиир-биле базып ал дээн. Ие сөзүн ижип болбас, идегелдиг изин истээр. Й. Йөрээлдерни салырыңга, йөрээгениң албан бүдер. Йөрээл, мактал айтып өөрен. Йөрээл бүрү өйлүг, черлиг. К. Кызырак-караа кызып кээрге, кызырактыг караңнаткаш, көрген кижи кайгаар катты көңгүл долдур кааш карбаар. Л. Лааза долдур өшкү сүдүн Лариса ижип төтпээн, лаа чырыынга тоолдажырга, ылап-даа дег хуулгаазын. М. Манагзынган мал-маганым маалаар-ла, маңгырларын, майыктаажым дүрген кеткеш, маажымнавайн маңнаптайн. Н. Номум номчуп ноюрзааным ногаан шыктыг Нарын хемим, нояннарның найыр дойлаар номнал, нүүрлүг, намдарлыг чер. Ң. Ң деп үжүк ыяңгылыг. Н-ның соонда уттуп болбас. Тыва сөстер Ң чок болза, дыка хөйү утка чок боор. О. Оялыктың ортузунга оолдар, кыстар олурупкаш, оюннарны ойнап-ойнап, онаалгавыс ончалаар бис. Ө. Өндүр сөстүг өгбелерден, өөреткен башкылардан өөренип өлчейлээли, өг-бүлеңни өөртүп чор. П. Пар ыяштың баарында пага пөрүк пакылай-дыр. Пөшке өңнеш, барык дөмей, пөс-таавы быжыңдызыг. Р. Республикавыс Тывавыста район, кожуун саны чежел? Рефераттан бижип хынааш, рельеф картадан дилеп тываал. С. Сериин салгын сылдыраңнаан сесерликке селгүүстеп, сайда самнаан сайлыктарны салаа базып санаалы. Т. Тараа чалгаан тазыр шөлдер таан-даа чараш, тааланчыг. Тараам турда тодуг-ла мен, тарак-биле таалап чиир мен. У. Угулза дег уш чок узун, ужарларлыг Улуг-Хемим, угбазы дег, дуңмазы дег, уткуй углаан уннар ужу. Ү. Үндезини үжүктерде, үлегерлиг үжүглелим. Үүжезин үлешкештиң, үезинде үдежир бис. Тыва дылың камнап чору. Ф. Филармония дыка солун. Фойезинде фортепиано. Физика дыка берге. Физкультура дыка эки. Х. Хавак хелбээ хаактаарга, хамнаарактар, хектер хонар. Хаяалыг хүн хүннеп кээрге, хамык бойдус дирлип келир. Ц. Циркке кайгап көрдүм. Цыганнарның танцы-самы. Центнер чедир цементини циркач чайлыг көдүрүптү. Ч. Чайын чайлыг, чайраңнаар, чечек-чимис чылчырыктаар, чаашкынындан чаяаттынган чеди чалаа челээш чараш. Ш. Ширбииш-биле ширтек ширбиир, шалыыш-биле шалыыттынар, шүүр-биле шүүреттинер, шанак-биле шанактаныр. Щ. Щёткалар аңгы-аңгы, щётка диштиң, идик-хептиң. Щавельден холуп тургаш, щиден, борщтан кылып чиили. Кадыг демдек. Кадыг демдек, канчап бардың? Кажанда-даа бисти кагба, өк-биле адаар кылдыр өгбелерден дөзүлдендиң. Ы. Ыглап-сыктаан ындын болба, ырлыг-шоорлуг хөглүг чору, ылап шынчы эжиң-өөрүң ынаныштыг ыдыктап чор. Чымчак демдек. Чымчак демдек дыка чымчак, чымчаңнадыр адаар херек. Кандай кылдыр ажыглаарга, кадыг кылдыр дыңналы бээр. Э. Ээргиишке ээрген чүңүм эргин ажыр элээн херик, эне мени эргеледип, эр хей дээрге, эрескирдим. Ю. «Юность» деп лагерьже Юра биле Юля чоруур. Юбилейи база болур, юбка, хөйлең алзын дээн-дир. Я. Язы-сөөктер янзы-бүрү: якут, башкир, алтай, тыва. Янзы-янзы чечектерден ягаан өңнүү онза көстүр. Тыва дылывысты кадагалап чору. Тыва дылың утпайн чору. Тыва дылың камнап чору.